ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም፣ ሐይሳም ወሐይሳት መትንሴትናም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅ ፋግዖት እግል ነአንብት አኽባር ለሰዓት እቀርግልኩም። ዲብ ፋይሕ ድዋራት እርትርያም ድድላ ምን አቶብያ እብ ትሉሉይ ልትዓደል ህለ ወራር አንበጣም ስርጉል ወራታት መዳፍዐት ገብእ ከምሰል ህላ ውዛረት ሐርስ ሐበረት። ተፋሲሉ ምን ዓሽ ዑስማን። እብ አሳስ እሊ፣ ምን ዮም 16 ኦክቶበር እንደ አንበታ ዲብ መብዝሑ ምዴርያት አቅሊም ግብለት ልትሰርገል ለሀላ መካፍሐት አብደዮት አንበጣ፣ እብላት መቅርሐት መሻርከት ቅዋት ድፋዕ ሸዐብ፣ ሰብ መቅደረት ሐርስ ወእዳራት፣ ዲብ ቅወት አዳም ለሸቄ ወእብ ሞቶራይዝድ መረሽረሺ ክምሰልሁማ እብ መካይን ለተላ ፊራሮ ረሽረሾት ስም ልትሰርገል ክም ሀላ ልትአመር። አስክ እላ ዲብ አዝርአት ልግባእ ወቃተሪ ለጀራ ለልትሀደግ ደረር ክምሰል ኢሀለ ህዬ ውዛረት ሐርስ ተአክድ። እምበል እሊ፣ ዲብ ዮም 24 ኦክቶበር ለአጸብሕ ላሊ ዲብ አቅሊም ምግብ ምዴርየት ጋለ ነፍሒ፣ እት ድዋራት ሕምብርቲ ዲብ ዝያድ 100 ሄክታር ለዐሽለ ወራር አንበጣ፣ እብ ትርድት መራቀበት ወረሽረሾ ስም ድድ ባልዒን ዲብ መራቀበት ክምሰል አታ ተአመረ። ዲበ ናይ መራቀበት ወራት ለሻረከው መስኡል መክተብ ሐርስ ምዴርየት ጋለ ነፍሒ አሰይድ ሀብተማርያም አመናይ፣ ዲብ ፈርዕ ሐርስ አቅሊም ምግብ በዐል መቅደረት መዳፍዐት ብቅል ሻበት ልዋም ክብሮም፣ ክምሰልሁመ ምን ቅያደት ናይላ ዲበ ድዋራት ለህለው ቅዋት ድፋዕ ኮሎኔል ተክሌ ወልደገርጊስ ዲበ ሀበወ ሐብሬ፣ መቅርሕ ትሩድ ወሻፍግ መትባዳል ሐብሬ ምን አግደ ዓምል ናይላ እበ ተአደምዕ ገበይ ለሰርገለ ወቀይ ክምሰልቱ ሸርሐው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ እግለ ዲብ ሰዋሕል በሐር ኤረትርያ ለልትወለድ ዐታብ እግል ራቀቦትመ፣ ዲብ ፋይሕ ድዋራት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ክምሰልሁመ ዲብ ሕዱድ ክፋል አቅሊም ጋሽ በርካ፣ ባካት ሰልዓ፣ ዲብ አቅሊም ዐንሰበ ህዬ፣ እት ምዴርየት አስማጥ ድድ ባልዒን ስም ዲብ ረሽረሾት ስርጉል ወቀይ ልተላሌ ክምሰል ሀላ፣ ምን እዳራትለ ምዴርያት ለትረከበ ተቃሪር ወዴሕ። እሊ ምን ግዋሬ ድወል ልትዓደል ሀለ ወራራት አንበጣ ልሳዕ ለልአተላሌ ሰበት ቱ፣ ዲብ ክሉ ወጠን ለህለው ሐረስቶት ለበሽለ እክሎም ዲብ ዶሉ እግል ልሕጨዶ፣ እግለ ገብአት ዛህረት ወራር አንበጣ ክምሰል ዲማ ሻፍገት ሐብሬ እግል ለሀቦ፣ ውዛረት ሐርስ እብ ድግማን ተአትፋቅድ። ኩልየት ሐርስ ሐመልማሎ፣ እብ ሰበብ ሽሩጣት ዳፍዖት ኮቪድ 19 ለልምድት ዓደት መድሐራት ምነ እንደ አዝመት ማለ ዮም 24 ኦክቶበር 222 እብ ዲግሪ ወ200 እብ ዲብሎም እብ ዓመት 422 ደረሰ ድሐረት። ለደሐረው መጃላት እቅትሳድ ሐርስ፣ ሀንደሰት ሐርስ፣ ዕልም ዘርም፣ ዕልም ሔዋን፣ ዕልም ነባት ወፈዋክህም፣ ርዝቅ ትርበት ወድዋር፣ ዕልም ሙነት ወመክሉቀት ከምሰልሁማ ዳፍዖት ብቅል ወዐቂብ ዓፍየት ንዋይ ለደርሰው ቶም። ዐሚድ ኩልየት ሐርስ ሐመልማሎ ፕሮፌሰር ወልደአምላክ አርአያም ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ እግለ ደሐረው ወዋልዲኖም አሰናይኩም ሐቆላ ቤላ፣ መጃል ሐርስ ምስል ደማነት ነብራ ሰበት ገይስ፣ ዲብ ዐድናም ናይ አውለውየት አውለውያት ከምቱ እንደ ሐበራም፣ እተይ እንደ ዐባም ዲበ ተሐዜ ደረጀት ዐቦት እግል ልትበጸሕ ምን ናይ ለመድ ዲብ ጥውር ወናይ ትጃረት ሐርስ እንደ ንትዐዴ ላዝም ከምቱ፣ እለ እግል ልግባእ ህዬ እብ ዕሉም ሐርስ ለትትመረሕ መቅደረት አዳም ሰበት አትሐዜም እትሊ መጃል እሊ ጅህድ ትሩድ ከም ገብእ ሸርሐ። ፕሮፌሰር ወልደአምላክ ደንጎባ ለደሐረው ዐቦት ወጠን እግል ለአክዶ፣ ምህነቶም ዶሮም እግል ልቀድሞ ከም ልሰአው አትፋቀደ። እብ መሕበር እንዴ ትከምከመያ፣ ዲብ መሽሩዕ ዐማር ስነይ ዐለ ግድር እብ ረይ ለለዐምረ አንፋር መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ሙዲርየት ስነይ ሐርሰን መብዝሑ እንደ ወልዳም ዲብ ደማን ለበ ደረጀት ከም በጽሐ ተሐበረ። መስኡለት መክተብ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ እተ ሙዲርየት አሰይደ መአዛ መሐራይ እተ ሀበተ ሐብሬ፣ መሕበር አዋልድ አንሳት ኤረትርያ መናበረት እቅትሳድ አንሳት እግል ትስኔም እበ ወድዮ ጅህድ፣ ምን ሰነት 1996 እንደ አንበተያም ዲብ ሐርስ ለሸቅየ አንሳት ለአትናይታ ከም ጸንሐያ እንደ ሐበረት፣ ዮም ዓመት 70 አንሳት 104 ሄክታር ከም ዐመረያም ዲብ ደረጀት ሰኔት ከም ህለ ሸርሐት። እብ ዓለት ክረም ቀዝር ወሰዳይት ማሽነሪ ሐርስ እተ ከምሰልሁማ ለመሽሩዕ እዳረት ወዲበ ባካት ለህለው አንፋር ቅዋት ድፋዕ በወደው አግለን ሰዳይት ለሐረስቶት እምበል መሻክል ወራተን ከም ሰርገለያ እንደ ሐበረት አሰይደ መአዛም ዶር ሰብ ሽቅል ዲባ ሽቅል ሐመደት። ዲባ መሽሩዕ ዝያድ 10 ሰነት ለዐምረ ህለያ ሬፍዓት ዓይላት ላተን ሐረስቶት እብ ጀሀተን እብ ረይ እንደ ሰደያ እክል ወሐምለ ከም ለዐምራ ክል ሰነት በረክባሁ እተይ መናበረተን ሳይራ ከእንደ ሐበረያ፣ ዲባ መሽሩዕ ማይ ዲብ ደማን ሐርስ ምህም ሰበቱ ዮም ዓመት እተይ ሰኒ እግል ልርከባ መሲኢት ከም በን ሐበረያ። መስኡለት መክተብ ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትሪያ ሙዲርት ስነይ አሰይደ ማዘም ሐራይ ደንጎባ ትርድት መታብዐት እግል ሊደያም አትፋቀደት። ሐረስቶት 15 እዳረት ደዋይሕ ሙዲርት ዐድ ቀይሕ ምን ዝላም አወል ወምን ግዋረት ዐድ አንበጣ እግል ልድሓን እተዮም ዐለፍ ንዋዮም ብኬወላቱ ህለው። ዮም ዓመት ዲባ እዳራት ደዋይሕ ምን ዘርአ ዝያድ 10,242 ሄክታር 4,913 እክል፣ 1,119 ቁርጡጥ፣ 209 ሄክታር እንጣጥዕ ከምቱ ዲብ መክተብ ውዛረት ሐርስ ለሙዲርት በዐል መቅደረት ዐማር ብቅል አሰይድ አብርሃም በርሄ ሐበራ። ሓለት ዘርእ ምስል ለዐለት ከረም ምን አካን ዲብ አካን ልትፈንት ከምታ እንደ ሐበረ አሰይድ አብርሃም፣ ሐረስቶት እዳራት ደዋይሕ መንደፈራ፣ አውህኔም፣ ዐድ ኳንታም፣ ተኾንዳዕ ወመአለውያን ሔሰ እተይ እግል ልርከባ መሲኢት ከም ህለ አብርሃ። እላ ክርን ገቢል ኤርትርያታ። አሜሪካ እግል ሱዳን ምን ስጅል መመውለት እርሃብ ለትብለን ድወል እግል ታፍግረም ለሐልፈ ቀራር ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ዲብ 23 ኦክቶበር ከም ፈረማቱ ዔማታት አኽባር ሀይአት ሱዳን እንደ ዘክረ ሸርሐያ። ለምስዳር ዲብ ጠወሮት ዕላቀት ዲፕሎማስየት ወእቅትሳድ አሜሪካ ወሱዳን ዶር ምህም ከም ለሀለ እግለ ሸርሐ። ሱዳን ምን ስጅል መመውለት እርሃብ ላተን ድወል እት ፈግር እግል አረይ ህጁማት እርሃብ 335 ሚልዮን ዶላር ተዕዊድ እግል ትድፈዕ ከም ተፈቀት ልትሀደግ ህላ። አሜሪካ እግል ሱዳን ምን ሰነት 1993 ዲብ ስጅል መመውለት እርሃብ ለትብለን ድወል ኡቲተን ከም ጸንሐት ተቃሪር ለሐብሮ። እት ጊኒ ማለ ዮም 24 ኦክቶበር በገባ ሕርያን ራሰት ለልጻበጥ ደግሽ ወነዓል ሸዐብ ምን ልሕዱ 17 ነፈር ትቀተለው ቱ። ለደግሽ ርኢስ አልፋ ኮንዴ ዲብ ሕርያን እብ ሐዲስ ከም ተዓወታ ናይ ሰልፍ ገሪት ሐቆለ ሐበረት ትቀንጸት። እት መዲነት ኮናክሪ ፍንጌ ላም ርኢስ አልፋ ኮንዴ ለልአይዶም ወመትቃወመት ሐዛብ ደገሽ ትሩድ ከም ቀጸ፣ አንፋር አምን ህየም እግል ሀወኖቱ ናይ ሒለት ምስዳር ከም ነስአው ልትሐበር ህላ። ለደገሽ ወነዓርፍ ገሪት ረስምየት ናይ ለሕርያን ሐቆ ተሐበረት እግል ልትኬለም ከም ቀድር ለባካት ምን ቅሩብ ለደሉ መተቅብለ ዲብ ሐብሮ፣ ከሳር አምን ወአዳም እግል ኢቲዚድ ፈርሀቶም ሸርሐው። ዲብ ብዝሓት ድወል አፍሪቅያ ምስል ሕርያን ረአሰት በመጽእ ደገሽ ከሳር እንሳንየት ከም ጀሬ ተቃሪር ለሐብሮ። አሜሪካ እብ ቀድየት ዝቤ ኤስ 400 ለትበሀል ሕገ ሚሳይል ሩስያ ዲብ ትርክ መነዕ እግል ትቀርር ከም ትቀድር እብ ድግማን ሐዘረት። እሊ ተሐዚር ሐዲስ ትርክ ለስላሕ ዲብ ክፍለት እላ ወርሕ ጎነ ሐቆ ጀረበት መጽእ ለህላቱ። ለአስለሐት ድንያይት ፈርሀት ለኸልቅ ከምቱ ለሸርሐት አሜሪካ፣ ዲብ ትርክ መነዕ እግል ቲዴ ለወክድ አዜ ከምቱ ሐበረት። ሕገ ሚሳይል ኤስ 400 መቅደረት ዐስከርየት እግል ታደቅብ ዶር ከምቡ ለሸርሐት ትርክ፣ ዝያድ ጀርቤታት እግል ቲዴ ከምቱ ሐበረት። እብሊ ህዬ፣ ብቀ ቅድየት ፍንጌ አሜሪካ ወትርክ ለጸንሐ ኢመፋሀመት እግል ልትኬለም ከም ቀድር ምን አዜ ልትሐበር ህላ። መተንሴትናም አኽባር ዲብ ለታም ህላም፣ አዜ ህዬ ምስለ ተለ ጽበጥ በራምጃትናም ጸብሐት ኬር ወበርከት።